Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Dorbar Shnong ki Waheh Kur Ri Jaintia, ha ka 14 tarik Rymphang ka la pynlong ïa ka jingïalang ban ïakren halor ka jingpynbna ne ka notification ba la pynmih da ka Jaintia Hills Autonomous District Council halor ka jingithuh ïa ka kur ban ïoh syrnod Scheduled Tribe. Ha kane ka jingïalang kaba la wan ïashim bynta da ki President, ki General Secretary, ki nongkitkam jong ki seng kur bapher bapher, la pynlong ha Community Hall ha Tpep Pale, Jowai. Hadien ka jingïalang, haba kren sha ki lad pathai khubor, u President ka Dorbar ki Waheh Kur Ri Jaintia, u Bah Khroo L. Pariat, u la pyntip ba ha ka jingïalang la thaw ïa ka Drafting Committee na ka bynta ban buh ïa ka jingthoh halor ki jait kur ban shim jait na ka kmie. U la pyntip ruh ba ha kane ka Drafting Committee la thung ïa u Dr. Phervision Nongtdu kum u Chairman, u Elad Suting kum u Secretary. Nongrim kawa sniaw khia ki hei yatoh wa ka Council da pynmih kini ki sngi wa dadep ya ka notification kawa tipmit ya kitu ki kur neibynta wow yoh itu i kyrdan kam Scheduled Tribe. Tæ kani ka yalang yong i mynne man ko kawa chongchit. Heijooh i por leh ka i chim bynta na ki Waheh Kur kiwa boon. Da em kani ka jingkylli kawa hei yatoh wa kani ka jingpynmih na ka Secretary yong ka JHADC. Ka jingkylli kawa kani ka kur kawa tipmit toh kini ki kur. Neitæ i daw mat halor kani em hi ka jingya umdum mila tangwa him ka rai toh wa pdiang hi ka yaroh i ya u CEM, Chief Executive Member, Ma Thombor Shiwat wa ka Executive Committee ka yong oo, ka Secretary hei yatoh wa da bin ki pynmih ya kani ka jingthoh. Tæ heijooh i por leh da e ka rai la wa na kani ka jingyachem wa pynman i da form i ya katæ ka Drafting Committee. Ha kawa kani ka Drafting Committee kawa pynlai ya ka da u Dr. Phervision Nongtdu, u man u President yong ka kur Nongtdu, u man u Chairman, wa u Secretary heini toh u Ma Elad Suting, uwi na ki khynroo waheh kiwa da em lyngba yong kur Suting, wa kiwi tawan ki members. Kani ka Drafting Committee ha kawa ka jingangnood ka yong i toh yow pynlai bait ya i synchar ki kur. Toh thoh i ya ki jingmut yong ki kur kiwa chim ya ka jait kynja na ka bei. Neitæ wan ki Waheh Kur heitæ wa ka bor yong ka kur waroh. Tæ lyngba kani ka Drafting Committee wan wa i por ka 3 bnai. Tæ ka wan yow e ka ya kani ka jingthoh hadien da final na ka State Committee yow e cha ka Council, heiwa ka Council wan yow pynman aiñ ko lyngba ka Sixth Schedule, ki kyndon yong ka kam da i boon ka ri India. Tæ katæ toh ka bynta kawa kongsan bha ne kawa da yoh ya kalam. Tæ sa kawi ka bynta hei yatoh wa kani wa neiliang yong kani ka Drafting Committee da booh i ka jingkyntu kyrpad i leh ya waroh ki seng kur kiwa em ha Ri Jaintia, namo ki seng kur kiwa mih na Jaintia, kiwa em cha kiwi tawan ki district, na cha kiwi tawan ki jylla. Kiwa him ya ka jait kynja na ka bei. Wa u thoh noh ki ya ka history na ka parom, wa kammon wa ka kur ka yong ki sdang ka, wa kiyi ki kur kiwa yatoh ki, dep neitæ wan. Manda yoh i ka ka history yong ka kur jar ki kur. Neiliang yong kani ka Drafting Committee chirup ka Dorbar ki Waheh Kur Ri Jaintia, yow pynpsiah i ha ka Council lyngba ka Sixth Schedule, da booh ka jingkyrpad yow tipmit ya ki seng kur waroh. Tæ kawi ka man ko wa yatakhooh re yatoh wa kani ka registration. Katkawa man kattæ ki seng kur kiwa boon toh register ki ha ka Society Registration Act, kawa man ka aiñ kawa tipmit ka sorkar India ya kiwon kiwon ki kynhun, kiwon kiwon ki seng kiwa em ha ri India. Tæ hei yatoh wa kani i kam ki seng kur kiwa em kawa synchar ya ka kur ka jait kawa hiar rim na ka bei. Tæ chem iwa toh wa i lada hap lang i kam kitai ki seng kiwa boon jait. Neitæ i daw em i ka jingsniaw khia wa i leh u man i kamtæ. Kam tam le wa i man i ki nongsynchar ka bun man i ka jait bru ha kani ka jylla Meghalaya. Tæ da mih mi ka rai ni wa lang ba kani daw thoh i chi ka Council yong ka JHDC yow tipmit noh. Kat kam ka aiñ yong ka Sixth Schedule, khnang wa yow lait wa ya takhooh wa ki aiñ yong ka ri India ki. Wa toh manda lai lang i kam kani tæ man em ka jingmai iwa toh ki kur em ki kiwa ya toh hei synchar hei kam daloi, hei kam ki ilaka, hei kam raij, em ki kur wan kiwa em ki khyndaw, em ki thaw ki bhaw ki yong ki. Tæ nei ti daw yow lait u takhooh ya kitæ ki khajana kiwa boon jait. Tæ yow man ko ka jingtipmit i leh kam ki synchar tre ri tre muluk. Tæ da booh i ka jingthoh, hajooh i por leh, ka jingkyrpad i leh, boi wan cha ka sorkar Meghalaya leh, yow pynpsiah ha ka gazette, khnang wa ka sorkar jylla ki yong i leh, yow tipmit noh ko ya ka seiñkur. Tæ kattæ, tæ mut ka Government of India leh, lyngba ki aiñ ki yong ka, khamtam katni da yoo iwa toh ka sorkar India, tæ pait khmat bha ko chi i ka tre ri tre muluk, neibynta wow em kata ka roi ka par, ka wow yada ya ka riti ki dustur ki yong i. Tæ kini toh ki bynta ki wow kongsan, ki wow leh i. Tæ kyrmen iwa lyngba ni ka dorbar, ka wow wanot ka luti katu chaphrang, ha kawa ki wi tæ wan ki seiñkur leh, kiwa ym pu em e ya itæ i kur i jait yong ki cha ka Council, wa yooluti ha kini ki sngi wan submit lai li thoh noh ki. Wa hei jooh i por leh, ki seiñkur yow man noh ki, kiwa em bor ha ka synchar khadar, khamtam u skhem i kur i jait na ka bei. Wa toh wa kawa ya tip lut i waroh, i ki seiñkur, na ki kur ki wan ka jait yong ka bei, da man iwa kyrpang tam ha ka pyrthai waroh u i leh. Neiti daw kwah i u pynskhem wow yada ya ini waroh. Ha ya toh wa kani ka notification kawa i na ka secretary yong ka JHDC, i neiliang ka dorbar ki waheh kur kawa man ne, da pdiang ya katu ka chithi, i khublei ya u CEM Mathom, kamjooh i ka committee, wa toh wa ka jingsdang de. Tæ lyngba kini ki 244 tylli ki kur, kiwa da tipmit. Tæ kyrmen i katu wan, sa kitai kiwa ym pu em psiah, ki dang artatien, ne kiwa da dep e jingthoh leh, wa daw psiah. Wa toh hadien wa da dep pynpsiah, waroh ki kur, kiwa em ha na Ri Jaintia, na ma kiwa em na ini, kiwa em chabar leh, tæ ki leh, hadien neitu wan yow psiah ki, dep yow man noh ko da ka aiñ ya waroh ki kur. Kata toh ka jingyooluti ki. Deiwa kyrmen lang i na ka dorbar ki waheh kur, chirup wa ka Council na u CEM yong kani ka EC ko kani. Ha ya toh ka bynta yong kani ka drafting committee, wa da chna da form da saiñ i kani, wa toh wa kwah i u booh ryntih noh ya ka bynta yong ka kur kawa chim jait na ka bei. Ka daw toh kwah i u pynskhem. Na toh wa em ka kalam ya khana cha yaw cha hat. Wa katæ ka chim kur toh kulmar ko, wa em kitæ kiwa him kur na u pa, em kiwa him kur na u chynrang. Tæ hynrei ha i kat ka man na ka dorbar ki waheh kur Ri Jaintia, toh i kur i jait wan i na ka bei wa kha. Toh pynskhem i ya itæ. Tæ ka kani ka drafting committee u thoh yalih noh ka ya ini. Dei wow pule. Neite wan ki bynta yong u waheh kur, wa toh i leh ha kani, chim i katkam wa ka Scheduled Tribe certificate. Neiliang ka sorkar India, da ong ko lyngba ki online registration, kawa lada poi ha kitu kiwa yoh kurim dkhar ne ki yoh kurim khyllah jait, lada pan ki ya ki Scheduled Tribe ya ki khon ki yong ki, tæ mut emkam ya ka NOC ne ka jingthoh na ki waheh yong ka kur. Wa pdiang ne ym pdiang ki kata. Neiti daw mut halor kani, kawa i kani ka drafting committee ka i bynta wow thoh ko. Hei toh kani, dep ni ten yow man aiñ ko lyngba ka Council, wa ka Government of India leh u e ka Scheduled Tribe toh, du ya kitai donhi kiwa da tipmit na ka Council. Kita toh u chim jait na ka bei.